Vot pour sanzman, ler in arive. Vot pour sanzman, the time is now. Vote for change, the time is now. Mon bann siporter ek lezot dimoun pe demann mwan akoz ki pa mwan ki running mate avek Wavel pour sa dezyenm round eleksyon. Larezon i senp. I annan Election Act, lalwa pa permet pour nou sanz running mate a sa pwen. Mwan ek Ton Ahmed, nou pou la dan gouvernman, sa nouvo gouvernman ler Linyon Sanzman in tir sa parti o pouvwar. Nou pou la avek nou bann koleg pour form en gouvernman ki tre konpetan, ki pou anmenn sa pei devan, pou anmenn sa boner avek prosperite pour Seselwa e pour Sesel nou nasyon. Nou, dan Lalyans Seselwa, mwan konman Ton Pat, mon pe endorse Wavel ek Roger. Nou de Ton Ahmed ek nou lekip, nou pou la dan gouvernman prosenn fwa, ler nouvo gouvernman i formen. Nou pou la obor Wavel avek Roger. Nou pou travay ansanm. E mon krwar ki in ariv ler pour nou donn Linyon Sanzman sa konfyans, ki nou kapab travay ansanm pour anmenn Sesel pli lwen e pour fer Seselwa pli ere. Pep Seselwa, bonswar. Avan sa eleksyon, kat kandida lopozisyon ti pran en desizyon dan pli gran lentere nou nasyon pour demann nou bann siporter pour vot pour sa kandida ki ganny plis dan premye round e ki al konteste segon round. Parey zot konnen, ozordi nou apel nou lekor Linyon pour Sanzman. E se Msye Wavel Ramkalawan ki pe al konteste second round. Alor, mon bann ser ek frer, mon demann zot pour donn tou zot sipor pour sa kandida dan second round. Akoz i neseser fer sa pour nou, premyerman, konplet nou sanzman. Segonnman, pour nou ganny en gouvernman linite ki Msye Ramkalawan in angaz li pour met an plas avek minis sorti kot tou kandida. Trwazyenmman, pour nou ganny en lavenir demokratik briyan pour nou pei. E finalman, pour nou ganny en lavenir merveye pour nou zanfan, dan lape, lazistis e laprosperite pour tou Seselwa. Mon bann ser ek frer, avek bokou konfyans, mon les sa desizyon inik dan zot lanmen. Vote for change, the time is now. Vot Ramkalawan, vot SNP. Dan sa moman istorik nou listwar, nou annan en sel swa. Nou bezwen vot pour Wavel Ramkalawan pour nou tir James Michel o pouvwar. Mon demann tou Seselwa pour join sa Linyon Sanzman pour nou kapab fer li le 18 Desanm. Vote for change, the time is now. Vot Ramkalawan, vot SNP. Pep Seselwa, bonswar. Mon ti a voudre remersi tou mon bann siporter, tou sa bann dimoun ki'n met konfyans dan mwan. Ler mon ti konmans sa kanpanny apepre 3 mwan pase, mon ti met devan ki mon annan zis de bi. Premye bi se pour nou tir Prezidan Michel o pouvwar, e dezyenm se pour nou donn pep Seselwa en prezidan ki son manda i konmans dan bwat vote. Nou premye prezidan ti ganny son manda avek colonial British government. Nou dezyenm prezidan, Msye Albert René, son manda ti konmans avek en AK-47. Nou trwazyenm prezidan, Msye James Michel, son manda ti konmans atraver en pas baton. E la pep Seselwa, finalman, nou'n ganny nou en sans pour nou elekte en prezidan ki son manda pe konmans dan bwat vote. Dernyen rezilta eleksyon in demontre ki 52% sitwayen pa oule Prezidan Michel, ki vedir nou bezwen al dan en dezyenm tour. E dan sa dezyenm tour, pou annan zis de kandida. Pou annan Msye Ramkalawan avek Msye Michel. Msye Ramkalawan pou reprezant sa 52% sitwayen ki anvi sa sanzman. E mon parti, Seychelles Party for Social Justice and Democracy, pe ganny reprezante dan sa 52%. E mon pe demann tou mon bann siporter ki zot pa'n ganny oubliye, zot pe ganny reprezante dan sa eleksyon par Msye Ramkalawan. Alor, se pour sa rezon ki mon pe demann zot le 16, le 17 ek le 18 Desanm pour vot pour Msye Ramkalawan. Vote for change, the time is Vot Ramkalawan, vot SNP. Konman en zenn ki sorti dan Lalyans Seselwa, mon'n pare pour mon donn mon sipor Linyon Sanzman. Mon konnen ki annan bokou zenn ki pe fer fas avek bokou entimidasyon. Zot pe ganny targete akoz zot in deside siport bann parti lopozisyon. Nou pa bezwen en gouvernman ki fer nou viv dan lafreyer. I nepli ler pour bann zenn Sesel viv dan lafreyer. I nepli ler pour bann zenn Sesel viv anba diskriminasyon. In ler pour nou bann zenn debout ansanm, annou ini ansanm pour anmenn en sanzman par vot pour en Linyon Sanzman, pour en linyon bann parti lopozisyon ki pou ankadre tou dimoun, kot sa zafer ek nou, pa ek nou, pou ariv a en lafen. Se pour sela rezon ki mon pe demann tou bann zenn pour nou ansanm donn nou sipor faver Wavel dan sa prosen eleksyon. Vote for change, the time is Vot Ramkalawan, vot SNP. Wavel Ramkalawan i en zonm ek determinasyon. I annan pasyon pour tou sa ki i fer. Definitivman, i pa en dimoun timid. Se sa kalite karakter ki'n fer li persiste dan sa lalit pour anmenn laliberte dan Sesel. Me se sanmenm sa lalit ki'n fer li ganny trete konman lennmi. Zot in dir tou kalite keksoz lo li, akoz zot ti anvi detri son repitasyon, detri li konman en dimoun e konman en lider. Ou ki'n siport Parti Lepep dan lepase, kekfwa ou'n dir ou pa kontan li. Me ou pa bezwen trakase. Pou napa rankin, pou napa viktimizasyon. Wavel pou akeyir ou byen. Mon'n war li fer sa plizyer fwa. Wavel i kapab anmenn dimoun diferan parti politik ansanm pour travay dan linite. Ler i dir Sesel i bezwen tou dimoun, i krwar ladan. Mwan, mon krwar ladan. Nou pou bezwen ou. Personn pa pou perdi son travay. Alor, pa les sa lenkyetid anpes ou vot pour li. Donn lanmen fer en sanzman ki Sesel i bezwen. Donn lanmen ekri en nouvo sapit dan listwar Sesel. Fer sa sanzman. Vote for change, the time is now. Vot Ramkalawan, vot SNP. Mwan konman en zenn, mon'n toultan vot SNP. Mon pe lans en lapel pour tou dimoun ki ti vot lopozisyon pour premye round, pour desann le 18 e donn lopozisyon en sans pour fer en sanzman. Vote for change, the time is now. Vot Ramkalawan, vot SNP. Ser ek frer Seselwa, Sanmdi le 5 Desanm, lepep Seselwa ti koze. Zot ti dir byen for ki zot anvi en sanzman gouvernman. Lopozisyon ti ganny li 52% e Parti Lepep 48. Sa rezilta in anmenn tou bann dirizan dan lopozisyon ki ozordi i form en mazorite ansanm. Dan linite, nou'n vin ansanm pour nou konstri nou pei. Se dan sa lespri ki nou'n deside pour travay anba bannyer Linyon Sanzman. Nou anvi war en partaz lespri dan Konsey Minis. Alors, apard Roger ek mwan menm, ansanm nou'n pran desizyon ki Msye Patrick Pillay, dirizan Lalyans Seselwa, i ava minis dezinyen, e Msye Ahmed Afif, minis finans. Msye Boullé ek Madanm Amesbury in osi ganny ofer pozisyon lo Konsey Minis. Parey zot war, sa i deza konmansman formasyon en lekip solid. Nou anvi sa ki meyer pour nou pei, e desizyon ki sa ladministrasyon i ava pran, i pou annan en sel bi, lentere nou pep Seselwa. Nou lo en misyon sakre. Nou bezwen koste ansanm pour asire ki nou pei i pas avan tou, e sa ki nou fer i vin pour konfor ek vre devlopman nou pep, spesyalman nou lazenes ek zenerasyon ki pou swiv apre. Dan mon leker, mon anvi senpleman asire ki nou, sa bann dimoun ki pe ganny apele dan sa misyon, nou pran nou responsabilite serye e nou kit en pei ki meyer apre ki nou, nou'n fer nou travay. Regard sa ki mon anvi ou konsidere. Mon montre ou respe, alor mon pa rod aste ou vot. Mon anvi ki ou partisip plennman dan devlopman ou pei, alor mon pa krwar dan diskriminasyon ek faver spesyal. Mon krwar dan ou lafors e dan ou lentelizans, alor mon anvi ki ledikasyon i lo pli o nivo posib e ki ou ganny tou loportinite lanplwa avek en bon saler. Mon krwar dan en lavi stab, alor mon pou travay pour ki larises sa pei i byen partaze, afen ki ou ganny bann bon servis avek akse pour ou ganny nouritir neseser pour ou fanmir. Mon anvi ki Seselwa i viv dan laliberte e kapab epanouir. Alor mon lekip pou travay pour elimin eroin, tret bann viktim drog e fer prizon pli vid posib, akoz Sesel i bezwen son bann zonm ek fanm dan lasosyete pe debrouye olye deryer bar dan prizon. Sa i form parti sa vizyon ki Linyon Sanzman i krwar ladan. Dan nou lekip, nou annan leksperyans ek lentelizans. Zwenn nou dan sa gran lavantir pour fer nou pei pli bon landrwa pour en zanfan ne, etidye, travay e finalman pran ou retret. Nou leker i ouver pour tou dimoun e nou anvi ki tou zanfan Seselwa i vreman pran son plas dan nou pti pei e viv byen. Ansanm avek bann lezot dirizan, nou pou travay pour tou Seselwa. Donn Sesel en gouvernman ki per son pep. Annou sanz sa enn ki fer son pep per. I vreman en loner pour travay pour ou. Mersi pour ou sipor. Annou toulezour rod benediksyon nou Bondye. Mersi bokou. Pei Sesel pe apel nou. Nou pei i bezwen nou tou. Koste Seselwa, vin sov nou pei. Sesel i pour ou ek mwan. Nou pei Sesel pe apel nou. Nou pei i bezwen nou tou. Pour konsol son leker, retrouv son sourir, i bezwen en nouvo. Vot pour sanzman, ler in arive. Vote pour sanzman, the time is now. Vote for change, the time is now.